Moin. Moin. Wi sünd d'r weer. Wi bünt d'r weer. Wi sünd d'r weer, wi bünt d'r weer. Irgendwo seggen s' wi bünt. Un bi uns op Fehn hebbt wi en bietje vörnehmer Platt. Wi sünd d'r weer. Ik glööv, ik segg, wi bünt d'r weer. Ja. Ik bün nich so vörnehm. Los geiht 't. Geiht los. He frett rund um sük to. Ja, wenn he goot Smacht hett, denn mutt he weer wat nastoppt worrn. Un wenn he denn goot wat op Tafel is, denn frett he rund um sük to. Dat kann een al so verstahn, avers dat is ja bietje witzig. Bietje witzig is 't, ja, frett rund um sük to, denn stellt man sük dat so vör, dat he von een un anner, ja, von een Broot na anner grippt. Of ja, wat denn op Tafel is. Fleesch weer fröher immer op Tafel. Nu ok ja noch meistens. Nu gifft dat verscheden Sportarten. Ik weet gor nich, wat dat op Platt heten deit. In Oostfreesland. Dat is Pullstockspringen, Klootscheten un Boßeln. Ja, Pullstockspringen, dat was ja keen Sport. Dat mussen se hebben. Se mussen ja en Pullstock hebben, wenn se över de Tochsloten, de weren ja wat breder. Denn keem de Stock in Midden. Wat is en Tochsloot? Tochsloot, wor dat, Entwässerungsgraben seggt man vandaag dorto. In Watt of ok woanners, ok op Land? Jüst op Land. Jüst op Land. Ja. Tochsloten harr wi ok achter 't Huus, en Tochsloot. Wo dat Water denn ut de lüttje Sloten inlopen deit. Un denn muss de ja na, dat Water muss ja wiederlopen denn. In Deep. Ja, un wat is de Ünnerscheed van Deep un Wiek? Ja, Deep is ja breder. En Wiek, ja, is egentlich bloot de Ünnerscheed, een is groter un een is lüttjeder. Un denn irgendwenn word en Wiek en Deep? Dat weet ik nich, wo ik dat... Is ok egal, wi sünd ja bi 't Pullstockspringen. Ja. Dat was ja dat Thema. Un wenn dat denn een wull, um dat Oostfresen-Abitur to kriegen, un so, ja, dat sücht ja so eenfach ut, denn mook em dat een vör. Un denn, oh, dat kann ik ok. Un denn geböör dat manchmal, dat he midden in Tochsloot mit sien Stock stahn bleev un dor so langsam bi daal glieden dee. Denn satt he d'r in. Un denn hebben se sük all dootlacht. Dat weer Abitur nich bestahn. Un wat is, hier steiht Klootscheten in Ünnerbüx. Klootscheten gaff dat in Winter, wenn 't all dichtfroren is, wenn op Land all meiht weer un glatte Grund, denn wurr dat opbaut, dat se so'n Anloopstee harrn, so'n Rampe. Rampe. Dor lepen se denn bi hooch un denn sleudern se de, smeten se de, so'n besünnere Technik weer dat. Un enigen, de denn ganz goot weren, de smeten ja bit 80 Meter. Oh ja, is nich. Aver dat weer ja nu so, dat se dat in Ünnerbüx maken mussen, dat se nich to vööl Ballast um 't Leven harrn. Un dat düss ik nooit mit tokieken. Wenn ik, mien Fründ, de weer en goden Klootscheter. Du Klootscheter, seggt man denn ok ja so witzig. Denn düss ik dor nich hen, ik düss em nich in Ünnerbüx. Dat weer man lustig. Ik wull dat ja mal sehn, wo dat... Aver dat is mehr in Noorden van Oostfreesland, ne? Dat is mehr so in Harlingerland. Un Boßeln harr wi ja bi uns. Boßeln harr wi bi uns, ja. Dat is ok en bietje... In Emsland maken se dat ok vööl. Immer in Kombination mit Superee. De hebben denn immer so'n lüttje Handwagen mit. Ja, se harrn ja Snaps mit. Ja. Un denn mussen se, bevör se denn smieten, eerst een drinken. Dat weer ja so'n Kugel. Ja, dat nich so lütt, de weren ja groter. De Boßelkugels weren ja groter. Un de harrn ja so'n, un dor musst du denn mööglichst wiet, musst du denn dormit kamen op Straat, bevör he denn runnerfallen deit. Un denn hebben se ok so'n Ding, um dat weer ut Sloot rut to halen, dat Ding. De Kugel. Dat was as so'n Sleev. Ja. Genau. De meisten rullen ja in Sloot. Un denn weer ja Spektakel groot. Un denn musst du dat eerst weer finnen, ne? Musst ut Sloot weer utsöken. So, wi hebben al weer 6 Minuten. Wat? Jo. Na ja, denn mörgen maakt wi wieder. Maakt wi mörgen wieder. Bit denn. Bit denn.